Ama ina, oli tata, tabu i ta'euk anbi kanal YouTube YKB Uab Meto henati at nen a'an knino. Ma nahun henati at nen a'an, alakit onen. Pules liatas hai misaeba neu Ko Usi natuin Ho manekam naki nokan kai. Es nane tam bi tabu i hem nen mani Ho a'am. Tun tauk mam bab kai bi tabu i talantia nabal-bal. Amin. A'an knino hit at nen, in nakan nak: Pules liatas nako bi Maria. Mabeti anbi Lukas naka 1, ela 46 in pis nua, talantia ela 55. Ma topus neu kit mabeti in ela 50, le in hanan nak: In manekan naki nabal-bal, nako batan nao neu batan, neu ale atoni le naki anbi In. Ama ina, oli tata, leka hit at si, pap mese hit ta'uab ma tamolok hit nekak. Leka hit ta'euk tok susel hit at si. Leka hit ta'euk nok malinat hit at si. Sit nane fain on kesaksian mese nako hit monik natuin ale lasi le hit ta'euk nok tokan. Es nane bi tabu i, a'an knino hit at nen ansaksi neu kit matom nok sit pules le nem nako bi Maria. Leka bi Maria in tam neu lasi na'apu Usif Yesus, in na'euk nok ma'neat. Natuin in nok nai Yusuf sin ka ntupan fa nabuan fani on fe ma mone. Mes in auk na'apu Usif Yesus. Es nane in nekan an oel. Leka in nekan oel, in nasaeba sit pules neu Uisneno. Fani on lasi in natulu in monin neu Usi, henati Uisneno es an tun tauk ma nbab natuin lasi le in na'euk nok nani. Bi tabu i bi Maria ansaksi neu kit nak manekan Uisneno nem henati ale atoni-atoni le ka natuin Uisneno, sin maliuk ai sin ma ka palsai fa, atoni-atoni le sin nanaoba ale kanan lasi amleut, Uisneno ka npil ma nbet nani fa sin henati sin fani on asaksit ma abeno neu manekan Uisneno. Mes natuin manekan Uisneno, anpil ma nbet In tuan henati In fani on asoitan lanan neu lasi Usif Neno anfe In manekan soi sanat neu mansian, natuin lasi futu sanat le anfut ma anlil mansian bi ale tabu, bi ale batan ma nbi ale sin monin sin. Bi a'an knino le tatnen, sit ma pules le bi Maria nasaeba anfani on saksit mese neu kit. Nak leka hit ta'euk tok ale kanan lasi, tamolok ma tatiaba hit nekak nao sit ma pules. Natuin sit ma pules nane msa fani on onen ma totis le nem nako hit monik neu hit Usi. So tatulu piut hit monik neu Usi bi lasi sit pules. Natuin sit pules nane msa neki liatas, neki pules ma'nae neu Uisneno. Em nai alakit fani ana-ana Uisneno tasaeba sit pules piut-piut bi ale kanan lasi le hit ta'euk tokan. Entah lais leko ka ai lasi susel ma nukat anbi hit monik. A'an knut knino antu nu kit on le nane ma alakit onen. Hai mtoit syukur terima kasih Usi, natuin Ho a'am hai mnen mani nok alekot. Bab mam tun tau kai nati Ho a'am anmoin piut bi hai monim talantia nabal. Amin. Kais at nikan henati at like, subscribe, mat po mat bati neu bia ma hit ini sin.